Chapter 8. Nyo Were opoyo Nowa kod kis gi makwo kod kis dhoki ma ido tie gi go i op. Nyo Were otimo koyo okadhi kuom paj, nyo pi oyieng'. Bende ochier min pa bop kod disa pa paw, nyo koth ma wok i paw orumo. Nyo gimiw pi ogik wok i paj, nyo sano ndelo 150 otieko rumo, pi okwe. Nyo op oyomere i dwe mar 7, i ndelo mar 17 pa dwe, kuom tipo matie i Ararat. Nyo pi odinyere i miwr, tundo i dwe mar 10. I dwe mar 10, i ndelo marapena pa dwe ama onen malo pa tibe. Nyo obino bedo sano ndelo 40 otieko rumo ni Nowa oyawo disa pa op ma ido go otimo. Nyo go odhiro nyor mokadho woko kod duoko, tundo i sa ma pi othuo wok i paj. Bende go odhiro nyod wok go, oneni ka pi ido tieko kwe woko wok i fwang pa piw, to nyod konwang'o ka yomo ri kat pa tien mere. Nyo go oduoko bongo iye i op, ropir pi ido tie kuom fwang pa paj je. Nyo go oketho woko ching pere, nyo limo go, bende oywayo go iye bongo i op. Nyo go okuro fod ndelo abiriyo man. Nyo roman go odhiro nyod i woko pa op. Nyo nyod obino iye bongo i othieno. Nyo neni, i dhoke mere, ido nitie boke pa chut mogam woko. Onyo Nowa ong'eyo ni pi ido kwe wok i paj. Nyo okuro fod ndelo abiriyo, nyo odhiro nyod ma kogik roman bongo sa man. Nyo obino bedo i oro ma 601, i dwe marapena, i ndelo marapena pa dwe, pi othuo woko wok i paj. Nyo Nowa olunyo gima umo op, nyo ong'iyo, nyo neni, fwang pa piw id othuo. I dwe mar 2, i ndelo ma 27 pa dwe, ama paj othuo. Nyo Were oluwo bong Nowa sano wacho, Kadhi woko wok i op, in kod bwong perin kod wod perin kod bwong pa wod perin gi in. Keli woko gi in kis gi makwo matie gi in, wok i reng je, ama wok i winyo, kod wok i dhoki, kod wok i kis thuol ma dhomo kuom paj, ni jonyuoli kweth i paj, bende joyoni, bende jooni kuom paj. Nyo Nowa okadho woko, kod wod pere, kod bwong pere, kod bwong pa wod pere gi go. Nyo Nowa ogeto kamim ri Jat. Bende otero wok i kis ogwang' molony, kod wok i kis winyo molony. Nyo omimo amiya mowang' kuom kamim. Nyo Jat ong'weyo dob mamit, nyo Jat owacho i chuny pere, Akla roman wang'ko piw saman ro nyach, ropir sop pa chunye pere obedo resho wok i menj pere. Akla kada roman neko saman kis gi makwo, paka atieko timo. Sano paj odong' gi mekila rumo, sa dis kod sa sag, kod ng'ich gi lieth, kod zech gi zich, kod diocheng' gi wori.